Si jomblo balu tonda. Diligi-ligi mulai sian jae, sian julu, deten, diligi-ligi na juana. Tangan sodok hepengna lah. Ah, mama monjap-monjap biak ina on sanga pe modom. Lalu na jari-jari nyari. Tondi ya malai raka ya lai sunanda. Awe na modom sajo toke karejo niba. Mati orang ari leng modom do pi pola maraka yo. Onde, abiro ku maci dulu ku bajari-jari berek kida. Waka. Ini le si jomblo balu de. Oh, ma na modom, si modom sajo do karejo, nang na iboto nia karejo. Atong doron do tong jolo mendola, na modom sajo do hapengani karejo nia mulai sian na butain sape manyogot ni ari on. Ijalak-jalakan manyogot ni ari on, na ondo pe hapengani di kamar on do ia. Oh, ngot bo ho. Oh, na marmuat pasir i dope ita, na ngot be ho. Oh, na modom sajo ma ulala karejomu da, marmuat pasir dope. Deken janji muna tuari. Marmuat pasir, ho modom sajo, ujalak-jalaki ho manyogot ni ari on, na modom do ho. Oh, bujang nana sodara marmuat pasir, oh ya. Songon dia betul kibi rakai bate. Pala karejo niba marmuat pasir dope nangge na ra iba ngot bendo. Arak ku ma ginjang ari ote tulang. Keta bo songoni. Dul piala indu. Ma habis bet kali hepeng pasir, na podo na ijomput pasir, ma habis hepeng harani depo. Bia ma tuk ke ma kayo iba songon on. Adop pe karejo na mambuat pasir niba, hasing buseng dope hepeng ni pasir i. Na podo ibuat pasir ma hepeng parjolo dipangido. Oi. Tong mai diri na kendong ate, na get marmuat pasir i, na dung habis dipohon ia lai hepeng gaji nai. Indu, ibale di lopo-lopoan, indu, indu, ma habis be kali hepeng harani depo. Bujang inamunu. Na sanga na podo siap karejo, ma mangido hepeng hamu harani depo. Oh, sebel banget nih. I pe na toke, tulang, kebo pe na kenan ngide depo nele pinjaman na maranak. Tango na ita paanakkon. Ina ate marmuat pasir, tapi na monang do. Kali 1.000, ya, kali 1.000. Bia de, ma monang de? Ba moro cocok sajo, hamu di jug-jug sajo. Ni roa na mandapot do hamu. Bia de, ba bia de si? Au bia pola, au tarsongon on ma. Ho bia de, lalojo? Oh, bia lah, au pe tarsongon on ma, na mangan bendo, bendo. Gara-gara ni on sude. Tapi tar bia ma, songon on mando, konek do, tenang hadiana. Anggo songon on, toke, tulang ke, bia de hita on? Gaji ma habis. Karejo na podo lalu. Anggo songon on ma harom do hita on. Mambayari gaji sajo doma, karejo na lalu-lalu. Hepeng ma habis didepohon dongan. O bujas. Anggo au pe ma dohot harom. Indi sapa kali sanga madung habis do nia lai. Aman di. Madung angsuran sian juluan indu manyapai. Hepeng ni Mekaar, Amartha. Sude. Oman na podo huboto sanga bia pambayar ni on be. Anggo au pe ma harom ma on. Pala manjug-jug piro ka juta ni halak an. Gari monang da. Do tau bahagia. On disapan, pupu disapan. Na sumanaik do. Oh, bujang ina, ma harom ma on. Ai na mungut-ungut babamu si bujang inamu. Pala dohot ko on de. Oh, bujang ina, hamu do na mandepo, tu au pas na, bujang ina ni on. Na ribut ma baba ni da na hot. Ke, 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 sanani. Mambasial lo nara ahan do. Mangolu bia i siketer-siketer ne bendo. Olo, ke soni. Ho pe ba ulu na suno samu. Mambasial lo tu au on. Ke soni. Na lo bida lalu bida on be. Sude do mangogari bujang ina ni on. Au pe nggo disapa parsada-parsada, sude do mangogari, au pe ke ma da au sanon. Olo. Ujang au pe soni do widandi ka, do narap hangat do indi. Emosi tu emosi do ma indi, ujang hupangogari, ke mabiar doma iba i. Jang. Nang pikir kut kale iba di bagas on. Hale na dia, na dia, depo, depo, o bujang. Uso au pe mabiar do ai pok pala tolu, ma indi ka narap emosi do. Keta le, soni le. Keta, rap pare, man. Keta. Tong na songoni be. Adong dapot au karejo. Ra de ho? Ahai. Anggo salagi marhepeng, pola ma na ra au mangkarejo ni. Sanga na aha ma. Tong ra ho marcelen? Ra. Betul lo na. Ikuti guru. Sada, dua, tolu.